«Единая Россия» ютыр босьтіс медуна мандат муниципалитетъяслӧн советъясын. Ӧтувъя гӧлӧсуйтан лунӧ республикаын вӧлі 10 бӧрйысян кампания сизим муниципалитетын. Волісны 21 прӧчент олысь. Тайӧ бӧрйысьӧмъяслӧн аслыспӧлӧслуныс: вӧлі уна видзӧдысь Общественнӧй палата, ютыр да кандидатъяссянь. Сюрисны-ӧ торкалӧмъяс, тӧдӧ Татьяна Супряткина. Кӧрткерӧсса Керӧс да Пӧттӧбок, Троицко-Печорск да Комсомольск-на-Печоре. Тані выльмис депутатъяслӧн советыс ставнас. Сӧмын ӧти места талун прӧст на. Керӧсын кык кандидат чукӧртісны ӧтмында гӧлӧс. Два кандидата набрали одинаковое число голосов. Кык кандидат, Попова, «Единая Россия», да Уткин, «Справедливая Россия», ӧткодя чукӧртісны гӧлӧсъяс. Та вӧсна нуӧдам жеребьёвка. Закон серти тайӧс колӧ вӧчны куим лун чӧжын. Медуна гӧлӧс босьтіс «Единая Россия», сылӧн 35 мандат. «Справедливая Россия — Патриоты — За правду» ютырлӧн нёль места. Коммунистическая партия ӧти мандат шедӧдіс Комсомольск-на-Печоре советын. Печора районын вермис ӧти самовыдвиженец. ЛДПР-лӧн мандатыс эз ло. Гӧлӧсуйтӧмыс муніс некымын лун чӧж. Мы подготовили на 18 УИКов. Ми дасьтылім 18 участковӧй комиссияӧ 50 наблюдательӧс. Найӧ велӧдчисны, кыдзи колӧ уджавны выборъяс дырйи. Наблюдатели, надо сказать, работали очень ответственно. Наблюдательяс уджалісны зэв кывкутӧмӧн, ыстылісны 100 сайӧ сообщение, уджыс кыдзи мунӧ, некутшӧм замечание комиссияяслӧн удж дорӧ абу. Общественнӧй палатаын уджаліс торъя штаб бӧрйысьысьяслӧн право дӧзьӧритӧм кузя. Котырыс видзӧдіс став юӧръяс бӧрся, мый петалісны социальнӧй везъясын. Куим торкалӧм эрдӧдлісны. Сейчас дело за Министерством внутренних дел. Ӧні тайӧс видлалӧ МВД. Нӧшта некымын торкалӧм пасйӧма Мылдін районын. Сэні став материалсӧ асьныс кандидатъяс видлалісны, мый оз лӧсяв, уберитісны. Бӧрйысян лунъясӧ избиркомӧ воліс сӧмын вит норасьӧм, ни ӧти эз подулавсьы. Торкалӧмъясӧн нуӧдӧм агитация кывкӧртӧдъяс вылӧ эз мӧрччы. Если ты не отработал накануне выборов. Тэ кӧ эн бура уджав бӧрйысьӧмӧдз, то гӧлӧсуйтан лунӧ весьшӧрӧ йӧзӧс ышӧдны, ылӧдлыны. Тэ кӧ эн дасьтысь водзвыв, мыйла гӧлӧсуйтан лунӧ кутан корны йӧзӧс аслад кандидат вӧсна? Йӧзӧс он ылӧдлы. Волісны гӧлӧсуйтны 22 процент олысьыс. Медся этшаӧн кежавлісны участокъясӧ Вуктылын. Сэні явкаыс сӧмын 10 процент.